Coj nej mus saib tus nkauj Hmoob ntxiv hnub no na. Nej mus Hmoob zoo nkauj, koj lub npe hu li cas? Ntxawm los? Ntxawm xeem Hmoob tsi? Xeem Hmoob Lauj. Muaj twg tuaj Ntxawm? Xeem Hmoob Xab Nam los? Muaj tus hlub los tsis tau? Muaj hlub lawm los tsis tau? Tsis tau los? Muaj hnub nyoog tsawg xyoo lawm Ntxawm? 17 los? Tab tom loj yuav luag tiav me nyuam hluas nkauj yom. Koj tus xov tooj li cas na? Hais ib zaug ntxiv. Ua tsaug nej Ntxawm na. Yog tsis tau muaj tus hlub no kuv mam nrhiav kuv ib tug kwv rau koj kiag. Tsis li ntawd ces kuv xwb mas yom. Tus nkauj Hmoob ne ib tug nkauj Hmoob uas loj siab, thaj tsam li 5 feet 3 ntawd. Ua tsaug nej Ntxawm na. Koj yog Ntxawm tus niam hluas los? Yog tus noob xaum los? Koj hu li cas no? Yeev los? Npawb xov tooj li cas na Yeev? Hais dua ib zaug ntxiv. Ua tsaug. Los lub, tus no yog lub twg ne? Ntxim hlub ib yam li peb yom. Txog koj los lawm, nkauj Hmoob lawm. Hu li cas? Sua los? Sua Lauj los Sua tsi? Sua Yaj los? Nyob qhov twg tuaj Sua? Qab tshav nyob hoom qub los? Zoo siab tau paub koj nyob rau hnub no na. Muaj hnub tsawg xyoo na Sua? 16, 16 puas tau muaj tus nyiam nyiam? Tsis tau. Yog tsis tau no thov koj tus xov tooj rau kuv pom lawm. Hais dua ib zaug ntxiv. Ua tsaug na Sua na. Yog tsis tau muaj no kuv hu tuaj tsum lawv. Yog, yog hu tsis lawv yog kuv los uas muab nej lub tshav nyob hoom qub rov qab uas cov tsev no tshaib ib lub zuj zus lawm. Ua tsaug na.